سٹی ہسپتال۔ صحت تھوڑی خراب ہوئی سی ماڑی، ڈاکٹراں کول جلساں، چیک اپ کراساں۔ ڈاکٹراں کی چیک اپ کرایا، دوائیاں شوائیاں انہاں دتیاں ہوئیاں۔ آخنے تھوڑا احتیاط کرو، اپنے آپ کی بوٹیاں شوٹیاں سوں بچاؤ اور مٹی سوں بچاؤ، کیونکہ ہتھاں کی الرجی ہوئی سی، خارش آنی سی، دانے شانے نکلتے سن۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں دیکھی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت فیر حاضر آں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ تے اگر اج نا اسیں موسم چیک کراں تے اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، تپنی دھپ ہے جی۔ دھپ آلی سائیڈ تے منہ ہی نہیں سیدھا ہونا کہ بندہ ادھر منہ سیدھا کری نا تے دھپ آلی سائیڈ ایک باری تکی اڑیا، اتنی تیز دھپ ہے۔ تے دھپے کھلن بھی کونی ہونا، تے کھلنا دھپے تے پسینہ چونا شروع ہوئی جانا۔ اس ویلے موجود آں اپنے گھر ہی، بہری کھیل رہی ہے۔ گاں اتھے کونی ہے، تاں سڑی آرام سکون نال کھلتی ہے۔ تاں اگر یہ بگروٹے ہونے سن نا، تاں انہاں راٹ بائے بنوا، او بھی گئے کوئی باہر ہی پھرنے ترنے واسطے، گھر تاں کونی ہے۔ تاں اج اس بھی متھا چٹا سفید کیتا ہویا ہے۔ اس نی اج پتہ لگنا کہ سیٹنگ ہوئی ہے، کوئی سیٹ اپ کیتا گیا ہے اس طرح۔ تاں گاں وی ماڑے خیال باہر گئی ہے، اس نی جگہ خالی ہے، ویسے بھی اتھے دھپا ہی سی، دھپا اس کھلن کونی ہونا سی، باہر چرنی بھی ہوسی اور نال چھاواں بھی تاں ہوسی۔ باہر نکلتے ہی باڑیاں چ آیا، نظر اگے ماری ہے، تاں بگروٹ سارے سیکی رہے دھپ۔ انہاں ماڑے خیال لگی ہوئی ہے سردی۔ ایک او تکو آیا بکری نا دودھ پی تے، ایہہ ہن ماری رہیا اٹکا، کیونکہ اس پیتا ہویا دودھ، اس نے اندر آئی گیا ہن طاقت۔ تاں بکری بھی باڑی چ بدھی ہوئی بھکھی ہے۔ تاں اپنے گرائیں سوں ڈھلی تاں میں نیچے آیا، پہاڑی ڈھلیا نیچے آیا، تھوڑا جیہا ریسٹ کیتا۔ تاں اگے گراں لگنا جی موڑا کنیال، ماشاءاللہ ساں ویو چیک کرو جی، موڑا کنیال نا بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ تے سامنے سورج لگی رہیا۔ اے پار ہے جی گوجرا تھلا، تے ادھر اے پار ہے خادم آباد۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ تے چھوٹی سی اتھوں گلی لنگھنی ہے، جیہڑی پورے موڑا کنیال کی ٹچ کرنی ہے۔ تے ماشاءاللہ اتھے ساں چیک کرو جی، یو کے آلیاں نے بنگلے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے جی۔ اج موسم بالکل صاف ستھرا سی، اے ہے کہ ساں اس سائیڈ تکو نا، ادھر تساں کی سارا کچھ صاف ستھرا نظر ایسی، اور ادھر ساں فرنٹ پر اگر تکو نا، ادھر سارا دھندلا ہے، کیاں کہ سورج میاں ہور تاں ادھر ہیں، سورج میاں ہور نی سائیڈ منہ کری تکن تکے، ادھر تکن نہیں ہونا ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ پار ساں کی نظر اچھنی ہوسی جامع مسجد خادم آباد۔ ہن چھوٹے موٹے گراواں چوں نکلنے آں باہر، ساڑی مرضی ہے ہن جلیے شہر نی طرف۔ موڑا کنیال خادم آباد سوں نکلی تاں میں اگے جائی رہیا ساں ڈڈیال نی جانب۔ جنگلے چوں ایک روڈ نکلی رہی ہے، جیہڑی اساں کی اگے جائی تاں جوڑنی ہے جی سملوٹھا موڑ نال۔ اٹاں آلی روڈ ہے، پر ہے کہ شارٹ کٹ ہے۔ تاں اتھے اساں کی راستے ایک بہت ہی نایاب چیز نظر آئی ہے، جیہڑی سبھاں سوں ڈفرنٹ سی۔ میں جانیاں جانیاں اے وی چیک کری کناں کہ اے چیز ہے کیا ہے۔ اس واسطے اساں کی اس نے کول جانا پیسی، فیر جائی تاں چیک ہوسی کہ چیز ہے کیا ہے۔ اس نے ارد گرد کافی زیادہ بہیکڑ ہے، بوٹی ہے، تاں اس تک پہنچنے جیاں وی لو ہوئی جاسی۔ راستہ اس طرح اساں لوڑی رہے کہ راستہ اس طرح لبھے، کول جاواں کہ چیز ہے کیا ہے۔ اوئے، اچھا، ایہہ چیز ہے جی، ایہہ اکثر ساں کیلی جی تکی ہوسی گھراں وچ لگی دی۔ ایہہ او چیز ہے، اس نے اپر ایہہ اتنا بڑا سسٹم بھی اس طرح بننا ہے۔ ایہہ چلو پتہ لگی گیا۔ ایہہ اکثر لوکاں اپنے گھراں وچ لائی ہے۔ ایہہ میں فرسٹ ٹائم تکی رہیا کہ ایہہ اتنا بڑا درخت بنتا ہویا ہے۔ میں تے ایہہ سمجھنا سا کہ پھلاں آلی بوٹی ہونی ہے یا خوبصورتی دے طور پر ہونی ہے، پر ایہہ ہن پتہ لگا کہ اتنا بڑا سسٹم ہونا اس طرح۔ ایہہ اکثر ساں چیک کیتا ہوسی گھراں وچ اس طرح نی اے بوٹی ہونی ہے، چیز ہونی ہے، پر اسی تکی تاں ہن پتہ لگا کہ اتنا بڑا درخت بھی بننا ہے۔ باقی اس نی ساں خوبصورتی چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بوٹا جی، اکثر لوکاں نے اپنے گھراں وچ بھی لایا۔ تے اس نی جیہڑی شو ہونی نا، او اپنی ہی ہونی ہے۔ اتھے تساں تکی ہوسی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا لگی رہیا، پر ایہہ جیہڑا سسٹم اس نے اپر بنتا نا، ایہہ تاں میں نرالا ہی بنتا ہے، جیہڑا میں فرسٹ ٹائم ہی تکی رہیا۔ اس ویلے میں پجی آیا جی زمان چوک، اپنے چاچو ہوراں نی دکاناں پر۔ دوئے چاچے ہوراں نا تاں ہوٹل تاں بند ہے، پر چاچے سارا پکوڑیاں والا، انہاں نی شاپ تاں کھلی ہوئی ہے۔ تاں باقی بازار نی صورت حال اے ہے نا کہ بازارے چوں صرف ٹرالیاں ہی لنگھی رہیاں، ٹرک ہی لنگھیا۔ اے ساں چیک کری رہے، جلے جی سونا کڈھنے واسطے۔ واہ جی واہ۔ اے دیہاڑی نے ہن 2 ہوئی گئے، اے جلے سونا کڈھنے واسطے، کیاں کہ اج کل جیہڑا سونا نکلنا، او دیہاڑی نے 2 بجے نکلنا، کیاں کہ پانی چڑھی جانا تے 2 بجے پانی لہنا، تاں ہن اے ٹریکٹراں نی اتھے لیناں لگی گئیاں۔ اے عوام ہن ساری جائی رہی ہے ریت کڈھنے واسطے۔ تاں باقی بازار نی صورت حال اے ہے نا کہ اتھے اساں کی عوام نظر ہی کونی اتنی ہے۔ تاں اتھے سوں اگے چلے جاؤ نا ڈڈیال سٹی وچ، اتھے رش بہت ہی زیادہ ہے۔ تاں باقی سارے چاچا ہور وی بڑے بزی ہے اج کل، انہاں کول وی ٹیم کونی ہے عوام واسطے۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، اللہ کا شکر ہے۔ کیسی تیاری ہوئی رہی ہے؟ رمضان کی تیاری ہے، افطار وغیرہ، افطاری ہے۔ اے کیسے سچاری نے؟ اے میدا ہور گنھساں تھوڑا۔ اچھا، ہور؟ ہاں، او آرڈر وچ لگا ہے، اس نے پھر جڑا نا او مال بنایا۔ کتنا آرڈر ہے؟ آرڈر ہے کوئی 3500، 3600۔ سموسے؟ سموسے، کباب، پکوڑے۔ آج کی بڑی افطاری ہے۔ ہاں۔ آلموسٹ ہی انہاں ادھا دا سسٹم تیار کیتا ہویا۔ اے گول چپس، پکوڑے، سموسے، چکن۔ چپس، او سموسے تے کباب۔ تے اے کیا چاچا؟ اے مرچاں۔ مرچ پکوڑا۔ اے مرچ پکوڑا تے او اگا کباب ہے، کباب ہی ہے۔ اے کباب ہے تے اے کیا؟ اے آلو والی ٹکی۔ آلو والی ٹکی۔ تے عوام کیا خریدنی ہے زیادہ؟ آلو والی ٹکی خریدنی ہے یا کباب خریدنی ہے؟ سارا کچھ۔ سارا کچھ بکی رہیا۔ میں چاچے نے رولے تے پے ہونا۔ عوام میں تکنا اسپیشل اتھا اچھنی ہے، رکنی ہے، ڈڈیال پورا چھوڑی تے۔ سٹل اجا چاچے نیاں تیاریاں ہوئی رہیاں جی، کیاں کہ اجا دیہاڑی نے 2 ہوئے تے سسٹم جا پکھنا، شامی 5 بجے پکھنا۔ اے دا چاچے ہوراں آلو چھلی تے رکھے، تے سیٹ ہی چاچے ہوراں نی تیار ہے اسپیشل۔ اے دا چاچے ہوراں نی سیٹ اسپیشل تیار ہے جی۔ چاچے ہوراں سموسے نا مال تیار کیتا ہے۔ اے چکن ہے، ہور ہوا سادہ۔ اے چکن ہے تے اے آلو آلا ہے، سادہ سبزی آلا۔ تے کتنے سموسے اس نے بنی جاسن؟ اے انہاں 70 اگے بنایا، 30 ہور بناساں۔ 70 اگے بنائے، 30 ہور بناسو۔ اے چیز ہے جی، جس نے چ سارا اندر مال پینا ہے، سموسیاں نا کور۔ او بھی تیار ہے، کٹی شٹی چاچے ہوراں رکھے۔ اجا 2، 3 گھنٹے آئے، قیمہ بھی چاچے ہوراں تیار کیتا ہے، ادھر پکوڑیاں، میں ہر چیز فل تیار ہے۔ بس ہن او بندہ اچھے پیسے کنی تے جس ایہہ مال نہ دینا ہے۔ ایہہ گل ہے چاچا؟ جی، جی۔ پیسے کنی تے اچھے۔ تے پیسیاں سوں بغیر آج کل گزارا کونی ہے، کیونکہ چاچے نے عید بھی کرنی ہے۔ بوجھے چ ہوسی ہے کوئی تاں عید بھی ہوسی ہے، تے نہیں تے عید بھی نہیں ہونی ہے۔ ایہہ گل ہے چاچا؟ بالکل۔ کہڑے خالی ہوئے ہوئے ہیں؟ خالی ہوئے نے نا، ابا بیمار تھے۔ اچھا۔ او دوائیاں نے ادھر پیسے لائی رہے، ہن ڈیڑھ لاکھ روپیہ اجا دینا ہے اس نے کھوکھے نا۔ کھوکھا بھی ادھار آیا؟ او فیر ادھار ای ہے، سمجھ گئے نا۔ کرایہ چڑھیا ہویا؟ کرایہ نہیں، ایہہ کھوکھا اپنا خریدی کیتا نا۔ اچھا، خریدی کیتا نے۔ فیر تو میں گڈ ہوئی گیا۔ تو باقی والد نا سناؤ، نے صحت ٹھیک ہے؟ اے، کوئی نہیں، دوائیاں پر چل رہے نا، 7000، 8000 ہفتے نا جہڑا نا انہاں لگی جانا۔ اوہو۔ چلو، اللہ بہتر کرسی ہے۔ تے باقی ہن تساں اپنا کم کاج کرو ہے، زیادہ اساں ڈسٹرب نہ کرنے۔ اپنے چاچے ہوراں نی سائیڈ سوں نکلی تے اساں آئی گئے ہاں جی مین زمان چوک جی، مین زمان چوک۔ او تاں پہاڑی مسجد ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے جی۔ اتھا اساں کی تھوڑا پتہ لگنا کہ رش اتھا ہے جی، عوام واقعی اتھا بسنی ہے۔ اتھا تاں اساں کی پتہ ہی کونا چلی رہیا سی کہ عوام ہے بھی ہے یا کونی ہے۔ تے بیک سائیڈ پر اساں کی بورڈ نظر اچھنا ہوسی سٹی اسپتال۔ صحت تھوڑی خراب ہوئی سی ہے ماڑی، ڈاکٹر ہوراں کول جلساں چیک اپ کراساں۔ پچھے جے اساں اتھے آئے ساں، اس ویلے اساں کی ڈاکٹر تاں کوئی نہ ملے سن، اج وی جلنے آں، چیک کرنے آں ڈاکٹر ہے یا کونی ہے۔ اگر ہے تو اتھا چیک اپ کراساں، کیونکہ کافی دیہاڑیاں سوں ساڑی صحت تھوڑی خراب سی، تاں ہن جلنے آں ڈاکٹر ہوراں کی چیک کرائی چھڑنے آں، تے فیر مڑنے آں۔ ڈاکٹر ہوراں کی چیک اپ کرایا، دوائیاں شوائیاں انہاں دتیاں ہوئیاں، آخنے تھوڑا احتیاط کرو ہے، اپنے آپ کی بوٹیاں شوٹیاں سوں بچاؤ ہے اور مٹی سوں بچاؤ ہے، کیاں کہ اساں کی الرجی ہوئی سی، خارش ہونی سی، دانے شانے نکلنے سن۔ انہاں دوائی شوائی دیئی چھڑی ہے۔ تے اے ہن جلساں گھر کھاساں روزہ کھولی تے، اے نہیں کہ پہلوں کھاساں، روزہ رکھیا ہویا۔ اے روزے سوں بعد کھانیاں اور صبح نے ٹائم کھانیاں، کیونکہ دو ٹائم ہے، دیہاڑی نا ٹائم کونی، اے چنگا ہوئی گیا۔ احتیاط تے لازمی ہے۔ ظاہر ہے بوٹی اساں ہتھ مارنے، مٹی ہتھ مارنے، ہتھ دھونے چاہینے۔ اس بعد پھر ظاہر ہے ہتھ اگر گندے ہونے تے اے اساں کھانے تے اوہے چیزاں ساڑے اندر جانیاں تے جراثیم لگنے اور بیماریاں پھیلنیاں جان۔ تے باقی موٹر سائیکل ہی مارنے آں کک، جلنے آں واپس اگے بازار نی طرف۔ مڑی تے اساں پرانی روڈا پر آئی گئے آں جی، سیاکھ روڈا پر۔ اتھا اساں صورت حال چیک کری کنو رش نی کہ کتنا زیادہ رش ہوئی گیا، عوام جہڑی نکلی پئی نا، شام نے ٹائم باہر نکلنی ہے۔ دیہاڑی دھپا چ باہر نہیں نکلنی ہے۔ عوام بھی آخنی ہے دیں ڈھلا تے پھر جلنا ہے ڈڈیال۔ اے ساری ہن عوام ڈڈیال جائی رہی ہے شاپنگ واسطے، شاپنگ کرسی ہے عیدی نی۔ سوٹ، جوتے، میک اپ، او کنسن ہے۔ باقی ہن اساں ظاہر ہے سیاکھ روڈا پر آئی گئے آں۔ اتھے ہک موٹر سائیکلاں نی دکان سی ہے، اساں اپنا موٹر سائیکل بھی اتھے دینا ہے۔ اس نی سیٹنگ تھوڑی آؤٹ ہوئی سی ہے، او اساں ہن سیٹنگ کرانی ہے۔ لو جی، رات بھی ہوئی گئی ہے، گپ نھیرا پیا ہویا ہے، ہن اگے پچھے کچھ بھی نہیں دسنا جب تک لائٹ نہ بالو۔ تے باقی اپر چاندنی بھی کونی ہے، تارے تے نکلے ہوئے تے نال دی جھڑ بھی چڑھنے پئے۔ تے تارا بھی اساں کی اکا دکا ہی نظر اچھنا، تے چندا ماما ہور تے اساں کی نظر ہی کونا اچھنے۔ چندا ماما ہور جہڑے ہن نظر اچھنے، او سرگی نے ٹائم اچھنے، ویسے تاں او نظر کونی اچھنے۔ تے گرائیں محلے چ بھی لائٹاں شائٹاں بلی رہیاں روشنی نے طور پر، کیاں کہ لائٹ راتی بہوں ضروری ہے۔ لائٹ نہ بالو تے کچھ دسنا کونی ہے، پھر گپ نھیرا ہی ہونا ہے، پتہ کونی چلنا کہ اتھا کچھ ہے بھی ہے یا کونی ہے۔ ایہہ گلاس تساں ایریا اگر چیک کرانا، اے فرنٹ پر سارا چکسواری ہے، تے چکسواری نیاں وی لائٹاں بلی رہیاں، یعنی پتہ چلنا ادھر بھی رات ہو گئی ہے۔ تے باقی اے اپنے گھر چ ہی موجود ہاں، تے راتی جا سکون لبھنا نا، او دیہاڑی بھی نہیں لبھنا ہے، کیاں کہ راتی شور شرابہ کونی ہونا ہے، ہر اک چیز سئی جانی ہے، آرام کرنی ہے، ریسٹ کرنی ہے۔ تو باقی اساں ہن جلساں گھر، ریسٹ کرساں، آرام کرساں، کیاں کہ تھکاوٹ کافی ہوئی گئی ہے۔ اج اساں بہت دور گئے ہاں، تو اتھا جانے جانیاں ساڑی لو ہوئی گئی سی ہے۔ تو ہن واپس گھر آئے آں، آرام وغیرہ کرساں۔ تو باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کریا، تو بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔